Direct, direct bayar. Jadi shooting sih, shooting sih, ini mah, ibu shooting sih. Ibu tak shooting sih. Apa? Satu. Ya. Bisa, oh. Sachi, o, sachi. Sachi. Ciang. Ish. Ciang, ciang, ciang. Ciang, ciang, lak, lak. Shao, sachi. Lak, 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 lak. Yes, very good. Wa, ushi ba. Yeah. Ay, niyan tuwa isa. Ika ta tuwa.